Ò zdënkù i ò cerpienim. Na Remùsa przëszedł baro drãdżi czas. Dërch mëslôł ò swòji królewiónce, baro za nią tesknił, wnet nick nie jôdł i béł corôz słabszi. Chòdzył na zamkòwiskò i szukôł za pëszną białką, ale ji tam nie bëło. Knôp czekôł i głosno płakôł. Jednégò razu przëszła za nim Marta. Pòmùjkała gò pò głowie i rzekła: Jô wiém, Remùs, co sã z tobą dzeje. To pòmòżë mie, dzéwczã, bò jô tegò nie przeżëjã. Nie mòżesz tu chòdzëc. Na zómkòwiskù je straszno i lëché mëslë jidą cë do głowë. Mùszã tu żdac, òdpòwiedzôł knôp. Nie żdôj, przerwała mù Marta. Òna nie przińdze nigdë. Chto? Skąd to wiész? Jô widzała, jak të zdrzisz na tã pëszną białkã pòd kòscołã w Lëpnie. Jes w ni rozlubiony, ale to nie je twòja królewiónka. To leno bògatô i snôżô białka, chtërna sã tobą nie jinteresëje. To nie je prôwda, krzikł Remùs. Òna wzãła mój złoti miecz. Wzãła i szła precz, a cebie òstawiła nieszczestlëwégò i chòrégò z teskniączczi. Marta òprzestała gadac. Złapała Remùsa za szëjã i zaczãła płakac. Długò to warało. Kùreszce rzekła: Mùszisz wiedzec jesz jedno. Ta twòja królewiónka, jaczi jes dôł złoti miecz, bãdze sã we czwiôrtk żenic z tim chłopã, chtërnégò të z nią widzôł przed kòscołã. Knôp, jak ùczuł te słowa, pôdł na zemiã i òmglôł. Przebùdzëła gò zapłakónô Marta i zmùszëła, żebë wrócył z nią dodóm. Na pùstkòwiu Remùs nie mógł przińc do se. Mëslôł leno ò swòji królewiónce i płakôł. We czwiôrtk pòjachôł do Lëpna, chòc Marta prosëła gò, żebë tegò nie robił. We wsë szedł zarô do kòscoła. Bënë jesz nikògò nie bëło, tej knôp sadnął w nórcëkù, w slédny łôwce, i wspòminôł so czas, czedë ksądz mù dôwôł pierszą kòmùniã. Zdôwało mù sã, że to bëło baro dôwno temù. Tedë czuł w sercu redosc, a terô òstało mù blós wiôldżé cerpienié. Mòże cos sã stónie w òstatny chwilë, mëslôł. Mòże jaczi aniół jima przeszkòdzy i sã nie òżenią? Ale nick sã nie stało. Za sztót do kòscoła weszło wiele lëdzy, a na kùńcu snôżô białka z młodim, pëszno òblokłim chłopã. Ksądz przëjimnął òd nich przësãgã, a czej młodi wëchòdzëlë z kòscoła, Remùs pôdł jak nieżëwi pòd nodżi królewiónczi w biôłi sëkni. Òna pòmògła mù wstac, rôczëła na wieselé i ùsmiónô szła dali. Jô tegò nie przeżëjã, pòmëslôł Remùs.